Naik lah. Acara jalan. Lah, mate memang anu, Pak, ini sih, Kak. Tarik basi. Pakai orang itu kalau anu, Bapak, pendek. Lebar ini. Kita korong ganti kau. Kamu tuh gula-gula aja ya. Nah. Ini ciri-ciri anu, ya, anak-anak begitu. Nah, suka lumpur, nah, jadi harus lupa, nah, aku ibarat kita lumpur, lama otot. Iya. Marapi waktunna. Pas saya tahu aja, Bang, kenapa nih, ya? Mau jai, sibilangngammo. Nangka. Para masing kuliah boh mana nikah. Para tampo'na na hakika sih. Nakke apa pernah hakika?